नेंडु तारीख 15/9/2024 नेटी राजगोंड सेवा समिति तरपुना इद समावेशम दोसवल आता। अनि इद राजगोंड सेवा समिति सभातुनु समदिरकुन नावा जय सेवा, जय सेवा। नेंड इगे नोड राजगोंड सेवा समिति तगा मेरे मासी वड़कसेर मंतर काबट्टी बतल इतेके इद राजगोंड सेवा समिति निर्माण बहान आता, 1980, 381 बाय 1980 निर्माण आता। तेनु भीमराव साहब एडवाइज़र कमिटी चेयरमैन मत्तोर, हर्जु सार मत्तोर, वेर दौलतराव मोकासी चंदबेली मत्तोर, मोर भीमराव साहब मत्तोर, वीर समदिर मन्नेके 1980 ते 381 जीओ नंबर तरवल आता। आंटी तनेटी बदे पार्टी मच्चिले, आंटी तनेटी आईटीडीए गिरे इदा हॉस्टल तगा मत्ता, एमवीपीवी शास्त्री पीओ मत्तोर, अस्केडोर अधिकृत ताकसेर मत्ता। आनी तुकाराम साहब बरेंकी समदिरकुनु इदु सलाह सीसेर मत्तोर, नमोट वेलिसेर मत्तोम, दाना सीतोम, अदेले त समनी मत्तोन, ना जीवीडब्ल्यू मत्तोन, हर्जु साहब जनरल सेक्रेटरी मत्तोन, डिस्ट्रिक्ट अंतटा ना तिरिसिकुनु काम तिरिवल आता, समदिरकुनु दाना सीवल आता, समदिरकुनु विरल आता, आंटी तनेटी बदे संगम मच्चिले, अदे बदे मच्चिले, मोट्टमोदटिगा राजगोंड सेवा समिति इंजेर इतेके मोट्टमोदटिगा मावा गोंडी धर्मता मुख्य बाबल वेरे आंदुर। तेन तप्पा बोरे आया परोर, बारी इतेके तान तरसो नमोट गवर्नमेंट उंदी मेलुस्तट। जोड़ेघाट नागी मेलुस्तट। अदे रीता गी मेलुस्तट। राजगोंड सेवा समिति तरपुना आसिकुनु इगे केबी कॉम्प्लेक्स नगा एनटी रामाराव अनु सो जाचितोन वातोर। अस्के मीरे बारी चो वेलियांतिट, नुकसान बारी आंतिट इतेके बेक बताई। पोस्ट सियान बतले इतेके हो। इतेके 1000 पोस्ट सीतोर 87 तोन एनटी रामाराव अगा वासी अगा उद्घाटन कीत पजा माताड़ी सोंजी, माताड़ी तर गिन्नेदरी सोंजी नाइट कीतोर। अगडल गिर माक ठाउक मंता। मोमोट दियले ते जीव गोंड विलेज वेलफेयर ऑफिसर मत्तोम, वासुदेव मत्तोम, आईटीडीए चेयरमैन गी भीमराव सर मत्तोर, हर्जु साहब बरेंकी जनरल सेक्रेटरी मत्तोर, मोमोट समदिर मिलिसी कलासी काम कीतोम। मति नेंड बोर अयिते इद संगलतुनु, इद राजगोंड सेवा समितितुन पंचायततुनु लिंक सिल्ले, अद आयो ईना इनवाला तप्पु आंदु। अद अहन आयो, राजगोंड सेवा समिति मोट्टमोदटिगा मा गोंडवाना समाज तगा गोंडी धर्मतुन लागू इदे मंता। गोंडी धर्मतुन वागी किये राजगोंड सेवा समिति तप्पा बदे वागी किया परो। इंजेर मीकु इदगो संदर्भंगा वेच्चरे इद राज सेवा समिति जिल्ला कमिटी मंतयो, जिल्ला अध्यक्षुडु केदर कीवल मंतयो, इदेन पावर मात्रम जिल्ला राजगोंड सेवा समितितुन मंता। अनि तेन तरपुने जिल्ला अध्यक्षुडु आया परांतोर, आंटेड़ा परांतोर मति दूसरोतुन अधिकारम सिल्ले, राजगोंड सेवा समितितुन तरपुनने जिल्ला अध्यक्ष आया परांतोर अनि ओरे राजगोंड सेवा समिति जिल्ला अध्यक्ष मंदा परांतोर, जरगिरे इंदु शब्द वेहवल आता। एन्निका कीवल अधिकारमु राजगोंड सेवा समितितुने मंता। तप्पा बोरे बद मेड़ी किया परो, बद सेंटर किया परो। जिल्ला मेड़ी कियाना इतेके तान पावर राजगोंड सेवा समितितुने मंता।